Thie kezhütho nunu, minute 4 nunu, Ukepenuopfü die se nko mia pete chieshünyü ba we. Korinthia kenie, khusükhu 2, thuthe 14 mu 15. Derei Ukepenuopfü pezie we, Khrista geinu puo u mhodzü rie di, hie bu kuokelieu rüsiu nu tuo vozhüyacü la. Sidi hie geinu puo sikelie re kethengu se kehoura puo rei kezashülieya. Kekreilamonyü kelalieketako zetsa rei mu kata kezhüko zetsa rei, hie bu khapie Ukepenuopfü tsükeshü Khrista re kethengu chüta zo. Paul-e hau Rom kedi ze nunu pu, kekreilamonyü thiedzü Rommiakoe rüna kesa puo penyüliewa liro, mhare kethengu thepie lie di, mu rünamia tepie thezhüro chain nunu u phapfü di, u bu rüna nu cha pfüthe voya. Haue Rommia terhü nunu kuokelie zasi puo chüya. Mu Paul-e hau se kepelemia chü ba. Khrista-e terhü nu kuoliete, u kelhou keweu tepie mu Khrista re kethengu thepie cha pfüthe kevo kezhüu rhiu nunu pushü. Rotho re keshüue Khrista kelhou, Khrista thekeshü reu, u bu tupfülie nu ba. Khrista re kethengu kedipuo ga? Khrista re kethengu sü Khrista kemezhiekeshüu we. Chüphou kemezhiekeshüu, mia bu puo pese, puo vü, derei puo kemekrie zo di süko pete tupfülie. Kekreilamonyü Ukepenuopfü mharhü zhako, sükemhie nko rei kemezhiekecü nu Khrista re tupfü di pania para mo di Ukepenuopfü mharhü nu tha morosuowe. Kehou krütamia sorkari sizokemo themia zo shierei Jisu meliewa, sidi Barabas zhapieta. Nko rei, nko kelhou nu Jisu kemhie mia u sa phrü mo, morei mia u meliekewa tei krapie. Derei süteiki zo shierei, Jisu kemhie di pania para mo di Ukepenuopfü mharhü nu tha morosuowe. Jisu rei, A Kepenuopfü kiüdi no a khawata ga, isi. Puo züzi sekecü tei ze kese, nko rei Jisu mhie, u rübei kemhie, u züzi sekecü tei ze keseya, derei pania para mo di Ukepenuopfü mharhü nu tha morosuowe. Kijü nu kemezhiekecü nu Jisue shüge shühielie nu di petha. Kijüu u meliekewa nu Jisue u ze puo vie chülieketa petha. Kijüue kengumecü sekeba nu shierei Jisue kekhrie se vorshüwe. Haue Khrista re kethengu we. N Khrista kelhou nu n ngumvü kezhatho-u Jisue penyüwate, no süu peleliecie. Sidi Rommia kemhie n ngumvüu tepie thezhüro nu phapielie, mu Khrista re kethengu thepie n kelhou cha nu pfüthe vocie. Amen.